Nahu ne'e mbei bade nggomi doho, mulai detik ake, ncihi ra doho kaboro weki, kandake weki. De ba bau wali re? Soalnya wara sura ma londo dari pemerintah ke, kanta na lao rero, doho kaboro weki, doho midi di uma, alias lockdown. Au ku dicegah kai penyebaran virus COVID-19 ke. Ira. Tipu nggori kone virus corona, wara wali COVID-19 ke wali. Ira, da pusing ade gua mah. Heran gue ini, heran, heran. Masya Allah, de virus corona labo COVID-19, ake sama mpa. Kamaja ke rawi nggomi e. De iwa da bade. De kabune ku mada doho ma ngupa ngaha e? De kalembo ade ni, wara ke kanta kai doho re, di taho kai ndaimu si. Mada si bodo amat si, tene peloko rawi. Kau mate anga asam kese di kaimu. Pala kasi ade keluarga doho mu ede si. Wa'u si buhan sabua dou re, na buhan sara'a lalo pede re, ana tele. Oh, ndede wali pala. De iyo ni. Pokoknya mada yakin, mada tibuan. Kan ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia kau mate anga masa nggomi tu ade untung nggomi nau. Kejam ja eli ita ke. Mada ke peloko rawi ke nais re. Nggomi ka, nggomi tele ngani kaimu, ha? Losa coba nais si ma disa. Udah sel di poka ma wani. Coba, cincin ke. Sabar dong. Sabar, sabar. Orang puasa sih saya. Sabar dong, wah. As mafaka doho. De, Bapak, au ngoa ku ana nggalu tolo, da wa'u di ngoa ke. Kanta mete ku ngaha kente, ngoa ngaha ngau kai ni. Kade'e ku ngoa di taho kai ndai mena wa'u re. De taho. Midi asa, hitam selingkuh re. Gara ma ake kali re, de tele ngare runca ma sinurung ede. Mana ibu ban piring nggomi, apa bune? Bubar jawab ni. Mai ta dula re. Mai, mai, ta dula. Dula. Mai ta dula. Mai dula. Mana bau di cuku dula mena ni? Dula re. Dula, dula, lembo ade mena. Dula. Mana? Kai sana nahu ngomong ini. Hus, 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 dula, dula, dula. Midi asa. La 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 la, de caru, de dong, la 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 la. Nah, hunten itu losa ku, kone di kantor Firaun. Areng, Bro. Mada ngoa lap daun kau ba ita ne? Astagfirullahaladzim. Lockdown, laina lap daun. Lockdown de, maksudnya doho midi ka uma. Ah, di kacei mada lap daun makin. Kebal. Au ku sangkut pauna virus ake labo lap nggomi daun ede? Kombi. Astagfirullahaladzim. Nggomi ke patu kaimu romo minta maaf. Ada nu saya ro, midi rumah ni. Pokoknya nahu di patroli tiap tahun pelayan ni. Nah, betul kamu saya. Iya ra. Wati di lao ba ke? Aku di rumah itu orang ni semua. Iya ra. Memang ando ake ma mati, di kanta romo pala ni. Alae, ara raba ma mai, le mai dae. De raka si mena, di pala hade si mena, da wa'u ngoa toba. Ando oi, bicence kandake weki mena e. Kanta golosan de golosan. Bunta bali ade, wara dura ita, ramai bunila. Ira, de gaga cou ne. Ma bau si angi kain masa e. Wati e, nahu ma mpa'a lone la Abdu, au nto mpa'a lone wa'u siang ni, ndadi lingi ade mpa'a lone wa'u siang ni. Cou nggomi, ari? Mada sa'e la Abdu. Ti kone pata jaga ita? Iya, soalnya Abdullah keluar kota. Oh iyo, pala bau gaga taho mu, ari. Sama masa ma kila, kalau la Abdu sama tembe si isi tamahong. Kejam ja eli ita ta ari mada ni. De biasa, mpa'a lone ni ari, aina tau di ade si, nahu wena lone. Nah, loa nggara nahu mai ara nggomi pesengari si ni. Mada wara-wara rahi, sa'e. Hah? Siap, rolling, action. Kombi si nahu anakonda e, kacei ku wati puasamu. La'a au ntau taho na dou asar, nggahi syukur nggahi dou pala no dere ni. Nggahi syukur nggahi dou pala no dere. Nggahi syukur nggahi dou bisa pala no dere ni. Iya, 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 iya. Rolling. Hus, hus, hus. Ya. Rolling, action. Kacei ku puasa si anakonda. Kacei ku wati puasa. Iya. Ya. Kacei ku wati puasamu, anakonda. Ya, rolling, action. Kacei ku wati puasa si ma anakonda. Oh, di mana? Di mana? De iyo ni. Siap. Rolling, action. Puasa. Iya. Aina tio kamera doho, hei Jo, siap ulang. Hah? Aina tio kamera, lone polo ni, siap. Rolling, action. Mpa'a maru nggomi. Mpa'a maru kalau Muhammad, mpa'a maru nggomi, mpa'a tu. Iya. Apa? Sorry, Bang. Iya, dah. Iya. Iya. Ede wa'u dah. Wali. Yo, nih, kita enggak. Au mpa'a tu. Au mpa'a. Au mpa'a maru. Au mpa'a maru ke? Apa? Ulang. Yo, sudah langsung aja. Iya, iya. Ore. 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 Eke, cara. Yo, wa'u ja, ando ake, dou ma sodi taho-taho ma cambe kai ku makalai. Ya, midi asamu. Iya. Ini lo kamu udah bisa ya? Oke. Lanjut lalo. Dou ma sodi taho-taho. Wara, wara hati ku, hati ku. Be, hati. Iyo ja. Yo, udah, yo, siap. Yo. Iyo ja, ando ake, dou ma sodi re cambe kai ma iha. Dou ma sodi taho-taho. Iyo ja, ando ake, dou ma sodi, nah, ulang, ulang, ulang. Dou ma sodi taho-taho. Cambe kai ma iha. Cambe kai ku makalai lah. Iyo. Iyo ja, ando ake, dou ma sodi taho-taho, cambe kai ku makalai. Di ru'u nggomi. Kombi. Nah, kapo. Coba ya. Iyo, saba ra. Tenang aja, Bang. Iyo, tenang aja, Bang. Saba ra. Iyo, saba. Iyo, kasaba, Bang. Iyo, kasaba ra. Nah, kapo. Ya, no. Ya, terus, Bang. Ora ede mpa. Nanti mau minta. Terakhir ki. Di bawah ni. Ede ita, mai. Ede, Lukman jangan. Yang penting tio pu. Ya. Au arti nulu. Au jangan, Pak. Ngano. Au ku di. Ele re, kembe kutu ta. Au ku di cegah kai penyebaran virus. Yang ulang. Au ku di cegah kai penyebaran virus Covid-19 ke. Nah, terus nggahi la Dau. Wati. Di nggori ede. Wati kone pu, ira, nggahi la Dau. Virus au ncau kombi. Ti kone pu nggori virus corona wa'ura mai wali Covid-19. Nggahi ede ampo nggahi la Baru, heran gue ini. Heran gue ini. Ini tak. Ini pengen akal nih, ya kan itu. Coba. Nih, satu, dua, tiga. Ira e, wati kone nggori virus corona, ora wara wali virus Covid-19 ake, au ncau kombi. Heran gue nih, heran, heran. Virus Covid-19 nih, waduh, baru dua kali pehu. Masya Allah, de. Virus corona. Alah. Mada si bodo amat, nggahi belok rawi. Mada si bodo amat, nggahi belok rawi, gitu. La Heru ele ya, Heru. Ya. Do ele la jawab ni, do patalo tuta. Tuta re. Enggak, misalnya kepala kami. Ayo, tapi kau kamera. Ini kakak. Iya. Oh, udah coba nih, pala. De iyo ni, ngena nggahi la, nggahi pokoknya mada yakin, mada ti bauna. Bodo amat ya, orang pa mada orang pa. Ya. Pokoknya mada yakin, mada ti bauna. Karena ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ede kau made angga masa, nggomi tu ede untung nggomi, nahu. Wati lancar. Wati lancar. Wati lancar, nggomi. Eh, nggomi mau dicenceng. Ulang, ulang. Mau dicenceng. Oh, dicenceng kaimu. Ha, itu siap. Siap, siap, siap. Eh, nggomi ka ma di tele ngare kam, ha? Losa coba nai si ma disa. Wa'u ra sel dipokam ni. Coba. Tiga. Au ngoaku ana nggalu tolu ma da wa'u di ngoa ke. Pele ta made, ngoaku kanta doho kaboro weki ka wa'u ni. Jauh ke no. Nah, kami te. Nah, kita tahu asal. Tiga. De, Bapa. Nih, tanda kita. De, Bapa, au ngoaku ana nggalu tolu ma da wa'u di ngoa ke. Kanta mete ku ngaha kente, ngoa ngaha-ngaha wa'u ke ni. Kade'e ku ngoa di taho kai ndai mena ore. De taho. Nggara ma ake wali re, de tele ngare runca musi nurung de. Ya. Bubar tiri ni, da wa'u di ngoa gitu. Tiga. Bubar tiri pala, bubar tiri. Apa sih namanya? Satu dua aja orang. Mana bubar tiri, bune nggomi doho ke? Dula pu. Apa sih? Bubar sa ni. Da wa'u ngoa kita. Aja, aja, lanjut. Tidak semeter ya, hitam selingkuh re. Tidak. Ya. Ya. Mana e bubar, tiri nggomi doho apa bune? Bubar ja pu ni. Action. Midi ada asa itu. Eh, midi ada ka doho. Mada, mada, ber. Kau kira, kau kira, aduh. Siap, rolling, action. Midi ada asa. Pana, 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 ulang, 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 ulang. Siap. Eh, midi asa hitam selingkuh ne. Eh, midi asa hitam selingkuh. Ya, kau ni, kau ni, taho, siap. Rolling, action. Eh, midi asa hitam selingkuh re. Eh, mega dula ne re. Mega dula. Mega dula. Mega dula. Mana bau dicikul, dula mena ni. Eh, dula rai. Dula, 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 lembo ade mena. Eh, dula. Nah, nah. Eh, ka sana nahu milih. Oke, oke. An ili ba ma ita re, ele. Doho, doho ese, doho. Ese, ese. Sebuah mada londo. Nah, apa tengah? Hus, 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 hus lalo. Kedua kan kamu. Mana? Mindio. Mau lampa lalo. Ari, hanu, ari aja. Satu, dua, tiga. Hus, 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 dula, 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 dula. Eh, midi asa. Rolling, action. Ulang, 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 ulang. Lu'u eli Bapa. Udah, ulang. Ulang. Siap. Rolling, action. Kebal. Ya, au sangkut pautna virus ake labo nggomi doho itu. Nggomi. Gua mikir pas ada di rumah minta. Aina losa kai ro, midi uma ni. Pokoknya nahu si dapat patroli tiap pelayanan ni. Mana cua losa kai ro? Iyo ra. Wati di lao ke? Au ku ringu mete yang lawan itu. Iyo ra. uta karamba.